Se sirera hina Alexis Martínez, odirekonose hina kua ko Colonia Nacional Indígena Loma, como líder principal. Ante karma te, agradecimiento ame'ẽ pa yuve pe koa pijapo piwa. Hai kaviten yuve xena. Ko ka'aru pa inja tan yuve. Sara heta ma oiko hasi koipi. Hakuitena mba'e imere koha. Se ambe'u pa yuve koa. Ha'e mba'e ke nyandu uwe.